Тексты Пертти Виртаранта, том 5, пункт 611. Рассказ «Kondian kündz otettih tütöile». Ka kuule, šinä kerdan pagižit, što teil kun kondii tapettih, šiit otettih kondial kündz. No, oli se, kuulit, kuulin, a min täh otettih, iče minä tapoin. Vie omas tapettus kondias d'agoin tütöile kündžit, net otettih. Neičet kündz ei se otettu lemben täh, ni min täh, a se oli moda moine. Tiedat, se kündz pidettih ičez ümbäri aivis, ombeltih havadoižeh, erähät pidettih vie ristrihmas. Što značit kondian kündz on se? Se ei tartu nimitte prizor neččeh.